Shuti. Kayta ñukanchi ninchi, punzu ruyawa ninchimi. Kay punzu ruyawa payba kallari uraska payba aswangawa pay wasi punguwata chita pay upingawa. Pay warmi aswata rikuchipi mana, ñuka mana upishachu nik ashara, kanga aswata kan upi nishashi nigara warmita. Chiga warmi imanashti mana upin. Ñukaraykuga aswaga yapa api man nisha nigara, mana upibak. Pay randi shamuk chiga pay kayta charigashka, payga wasi pungutaga pillukta tarpurishka. Chiga kasna ashkanga pay, kasna sisasha gustuwata rikurisha. Chiga warmiga mana yachagashka pay chasna kawsakta. Shamuk payga chitaga ña chirak, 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 chirak mashtisha chitaga ña chi mashtiwataga payga upigashka, no ves, payga chuya chi payba sisawayga mishkiwan. Chita payga chi llawsawallata pay upigashka chuyawata. Chuyawata upigashka chasnalla. Piñarisha. Mana ña pay chasna agashka, ña pay ña payba alli sagashka pay. Chiga kayta, chishi nira kayta imangata, chiga shuk punllaga ashkashi tiyashka, kasna lliw charigashka payga. Kay samita, chiga. Pay runa ashkay. Pay runa ashkay, chiga pay warmi. Ichilla runa, tullu runawa ashagara, mana wira runa, tullu runawa ashagara. Chiga warmiga aswata upichin. Kayta pay upishka washayshi, aswata ñuka upinapiga masta yakuta churay nik ashara, chiga mas chuyapi, mayta chuyawa tukuk man, mas churakpi aswaga ña chuya yanga yakuwa shina. Chishi ña, chitaga payga llambu upin, chitaga upin aswata. Chiga imangawata chasna upigangui? Ñuka chasna upigani, chasna nigara warmita, riman pay. Ñuka chasna upigani, pero agashka tullu runawa, irki runawa. Chitata kuintaganawn, chi akangaw randi, chi akangaw piñak ashka payta. Payta pay yapa chi ruyata kuchungas, ña ruyataga ñuka kuchuni. Mana paylla chan, ñukas chasnallata chagrak mani, piñagashka chi akangaw, ta, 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 ña chi piñagashka payta, enemigo agashka payrayku. Pay randi mana piñagashka. Kasna ruyatawas urmachigashka payga achawan. Pay randiga chi akangaw ruku ña kamashka runa rukushi awn. Chiga tan, tan payga ña chawpi ruyatashi kuchun kindi randiga. Chi warmiga chi lumu tukuy munashkata tarpun payga. Chiga talaw, waa, talaw, waa, tan, tan, tan. Yanga talaw pay imatas uyachisha tiagara chi akangaw randiga. Chi pay randiga pugriga chasna tullu runawa ashas kuchun chagrata, ña may chagratashi ragara chagrata. Lumuta ña yanga shinchi mana upik ashallata chagragashka payga. Shamuk payga kayta chupan. Chi washa pay kunga agashka. Pay warmi kayta upichishka o paylla? Paylla, paylla, paylla. Chi payrayku kayga pay upina agashka. Chirayku kayga ña may sachays tiyan, ñukanchi partimas tiyan kay. Warmiuna payta mana upichinawka, shinami, mas akangawta upinawka. Akangaw chiga chikan tiagashka pay chikan. Chiga pay wasi shamugashkay, shamukpiga chi warmi, payba warmi kunaga, chi pusisi warmiga saw, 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 chiga ña payga. Kasatashi saksa. Chiga kasna ñuka kari upichun nipimi mana upigan, chasna mana upisha tullu tukusha wañun nishashi nigashka pay warmi. Kindi warmi? Kindi warmi. Akangaw randi upichishkay pay mana. Chi akangaw randiga payga ushashkas upigawn. Kuti kindi randi mana upin. Chasna ashas pero pay tarabak ashka. Sinzhi runa ashka tarabangawa. Chasna awshkayshi pay yalita chagrawn nisha. Chi kindi randi pay nishka, imata chasna uyaririan nisha. Pay como kay sachama rishaga payga kindi tukugashka, pay chi pusisi tukusha pay pis. Chi pay ruyata kuchuw shina rawpis pis, chiga mana kuchun, ña shuk ruyallayshi takasha kawsagashka akangaw, ruya mana urman. Illa, kaytachu warmiguna valichisha kawsak ashkawna, ñuka kasna tarabaktaga mana valichiwanawn, ña piñarigashka kindiga. Piñamuylla runawa ashagara, chitas yapa piña runawa ashara. Chirayku kunanwas ña piñarisha purigan pay maytas pis, chiga piñarishashi purin. Chasna awshkamandashi pay warmi chasna nisha tiapishi chagragunata win sakisha nishka, shashaga akangawta apisha, akangaw runata apisha, chiwan kawsangui chagrasha. Ñukata marani, ñukaga mana alli runacha, ñuka yanga runa charani, ñukaga pusisi runa marani. Pis, tsiu, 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 pis. Piñarisha rishka, chiga warmi wakasha purigashka, pay warmi llakisha wakasha. Chiga pay mashtitashi llanchamata takashaga, pay imawan manduruwan dibujagaray. Chiga payba washayga payga ña chi kay sisata shina chari, chiga chasna pis risha, tsiu, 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 tsiu nishashi washay manzhachisha purigara chi warmitaga. Chibishi pay wakagashka, ñuka kariga payga sisata chasna upik chara, imak chara, chasna asha ñuka llachapata rikushacha kasna rawan nisha wakagara. Chiga payga manduruwanmi chi llanchamataga, llachapa batawataga pintarigashka. Chiga manduruga mayta sisaklla. Kindi shina pintashka. Mana, kindi warmi. Kindi warmi sisa, pay karira pintashka. Pay kari, chi payga, mashti chi kindi warmiga kasna sisatacha chasna rarira ña achutita. Achutita dibujasha chi mas llanchama llachapawata. Payga pintan, chiga payga chita sisami nisha payta. Taka taka piñachik. Chi voltearisha rikukpi pis, pur, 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 shayarishka, pis. Tsiu, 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 tsiu rigashka. Chi pay wakagashka, mana kayga pay, kay sisa upik asha pay ñukata kasna rawan nisha wakagashka. Chasna ña tukusha pay kindi tukushka. Kindi warmi manduruwa pintashka sisa, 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 chita. Payga chupasha, chupasha ña, pero mana tiyan yakuwa. Chasna kuintak kayta ñuka apayaya, chasna kuintasha asichigagara. Ya. Chasna purigashka pugriga. Ya. Chasna man chi cuentoga. Ya.